ସେ ମୋର ଗାଁ ପାଲି ତୁରୁଙ୍ଗା ନୁ ଆନୁଛେ। ରଙ୍ଗ ରୁଙ୍ଗା ବି ଗଛ ପଡ଼ିଥିଲା। ଆମେ ପହଞ୍ଚି ଯାଇଛୁଁ ଗୋପାଳପୁରର ସାହୁ ଗ୍ୟାରେଜ୍ ନିକେ। ସେନୁ ସବୁ ପ୍ରକାରର ଟ୍ରାକ୍ଟର ଆଉ ପାୱାର ଟିଲରର ପାର୍ଟସ୍ ବିକସନ୍। ରୋଟାଭେଟର, ନଙ୍ଗଲ, ସବୁଥିର୍ ପାର୍ଟସ୍ ମାନେ ବିକସନ୍। ତ ଆମେ ରାସ୍ତାରେ ଯାଉଥିଲା ବେଲକେ ଗୁଟେ ଆଲୌକିକ୍ ଜିନିଷ୍ଟେ ଦେଖଲୁଁ, ସେଥିର୍ଲାଗି ଘୁଚି ଆଇଲୁଁ ଆଉ ଆଜ୍ଞାଙ୍କୁ ପଚରାବାର୍ ଲାଗି ଇଟା ଫେର୍ ଆଇଲୁଁ। ଢୋଲ୍ ତ, ଢୋଲ୍ ଗୁଟେ ଲଗା ହେଇଛେ କେଜ୍ ହୁଇଲ୍ ଭିତରେ, କେଜ୍ ହୁଇଲ୍ ଭିତରେ ଢୋଲ୍ ଲଗା ହେଇଛେ। ବୁଡ଼ି ଜମିନ୍ ମାନକେ ନାଇଁ ବୁଡ଼ବାର୍ ଲାଗି ସୁବିଧା କରିଛନ୍ ଆଜ୍ଞା। ତାର୍ ପରେ ଏଟା ପମ୍ପ ଦେବାର୍ ଲାଗି ସୁବିଧା କରିଛନ୍ ଆଜ୍ଞା। ଆର୍ ପଚରାମା ସେ କେନ୍ତେ କରି ତିଆର୍ କରିଛନ୍। ଆଜ୍ଞା, ନମସ୍କାର। ନମସ୍କାର। ତ ଆପଣ ଇନୁ ଗ୍ୟାରେଜ୍ କରିଛନ୍ ଆଉ ସବୁଥିର୍ ପାର୍ଟସ୍ ମାନେ ବିକୁଛନ୍। କେଜ୍ ହୁଇଲ୍ଟା ଆମେ ଦେଖିକିରି ରିଟର୍ନ ଘୁଚି ଆଇଲୁଁ। ତ କେଜ୍ ହୁଇଲ୍ କେନ୍ତା କରି କରିଛନ୍, କେନ୍ତା କରି କରିଛନ୍, ତାର୍ ଟିକେ କହୁନ୍ ଟିକେ। ଯେତେବେଲେ ଆମର୍ ଜମିନ୍ ଆମର୍ କହେବାର୍କେ ଗଲେ ଦଲଦଲି ଜାଗାତେ ଯେତେବେଲେ ନାଇଁ ଯାଉଥାଇ, ଗାଡ଼ି ମାନେ ବୁଡୁଥିଲା, ଆଉ ସେ ଜାଗାରେ ପ୍ରାୟ ଆକ୍ସିଡେଣ୍ଟ ହେଇକରି ଡ୍ରାଇଭର୍ ମାନେ ବି କେତେ ଡେଡ୍ ହେଇଛନ୍। ମୋର୍ ଗୁଟେ ଚିନ୍ତାଧାରା ପସ୍ଲା ଯେ କେନ୍ତା କରି ଇ ଜାଗାରେ ଚାଷ୍ କରି ହେବା। ବୋଲେ ଦିନେ ମୁଇଁ ଭାବଲି ଯେ ଇଥାନେ ଯଦି ମେଢ଼ ନାଇଁ ଧରତା ବେଲେ ଜାଗାଟା ଚାଷ୍ କରି ହେତା ବୋଲି ଭାବଲି। ଆଉ ମେନ୍ କରି କାଣା କଲେ ଜାଗାତେ ଚାଷ୍ କରି ହେବା ବୋଲି ଭାବଲି। ସେ ଜାଗାରେ ମୁଇଁ ଡ୍ରମ୍ ଫିଟିଂ କଲି ଡ୍ରମ୍ରେ। ଡ୍ରମ୍ରେ ଯେତେବେଲେ ଡ୍ରମ୍ ଫିଟିଂ କଲି, ତେହେରୁ ହେତ୍କି ଜାଗାରେ ମେଢ଼ ନାଇଁ ଧରଲା ବେଲେ ଗାଡ଼ି ଅଟୋମେଟିକ୍ ଗଲା। ଆଉ ସେ ଡ୍ରମ୍ ଭିତରେ ଏକ୍ଚୁଆଲ୍ ହାୱା ଅଛେ ବୋଲି ବି ନାଇଁ ବୁଡ଼ବା। ଆପଣ ଆପଣଙ୍କର ତ ପରୀକ୍ଷା କରିଛନ୍ ଆଗ ଆଜ୍ଞା? ହଁ, ଆମେ ଦୁଇ ଚାର୍ ଥର୍ ଫେଲ୍ ବି ହେଇଛୁଁ, ତାର୍ ପରେ ଯାଇ ସକ୍ସେସ୍ ହେଇପାରିଛୁଁ। ଇଟା ଆମର୍ ନ୍ୟାସନାଲ୍ ନିକେ ଯାଇଛେ, ଆମର୍ ଷ୍ଟେଟ୍ ଲେଭେଲ୍ରେ ପ୍ରାଇଜ୍ ବି ମିଲିଛେ, 2 ଲକ୍ଷ ଟଙ୍କା ପ୍ରାଇଜ୍ ବି ମିଲିଛେ, ନବୀନ ପଟ୍ଟନାୟକ ଦେଇଛନ୍। ଇହାଦେ ନ୍ୟାସନାଲ୍ ଲାଗି ଯାଇଛେ। ବହୁତ ବଢ଼ିଆ କଥା। ଆମର୍ ଚାଷୀ ଗୁଟେ ପୁରସ୍କାର ପାଇବାରଟା, ଗୁଟେ ଟେକ୍ନିକାଲ୍ ଜିନିଷ୍ ବନେଇକରି। ଇହାନି ଟେକ୍ନିକାଲ୍ର ଜମାନା ଏ, ସବୁଦିନେ ସବୁ ଜିନିଷ୍ ଯାହା ଯାହା ବି ଯେନୁ ଜାଣା ବି କରାହଉଛେ, ସବୁ ଟେକ୍ନିକ୍ରେ କରାଯାଉଛେ। ଆଉ ତ ଲୋକ୍ ନାଇଁ ମିଲବାର୍, ସବୁ ଟଙ୍କିଆ ଚାଉଲ୍ ଲାଗି ନାଇଁ ମିଲବାର୍ ଲୋକ୍। ତ ସେଥିର୍ଲାଗି ଆଜ୍ଞାକୁ ପଚରାମା ଢୋଲ୍ର ବାବଦ୍। ଟୋଟାଲ୍ ସବୁ ଚାଷୀମାନଙ୍କର ଯେନ୍ଟା ଅଛି, ଇ କେଁ ବୋଲେ ବୁଡ଼ି ଜାଗାତେ ଯାଇ ନାଇଁ ପାରେ, ଦଲଦଲି ଜାଗା। ମେନ୍ କରି ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଆମର୍ ଚାଷ୍ କର୍ବାର୍ ଲାଗି ମିନିମମ୍ ଫୁଟେରୁ 10 ଇଞ୍ଚ ଗଭୀର ଦରକାର। ସେ ଫୁଟେରୁ 10 ଇଞ୍ଚ ବେଶୀ ହଉଛେ ମିଡିଲ୍ଟା। ତାପରେ ଇ ଜାଗାଟା ଆମର୍ ୱେଷ୍ଟ ଯାଉଛେ। ଏତ୍କି ଜାଗା ଯେତେବେଲେ ଗାଡ଼ି ବୁଡୁଛେ, ଗାଡ଼ିକେ ବି ଲୋଡ୍ ପଡୁଛେ। ତାର୍ ବାଦେ ଡିଜେଲ୍ ବି ବେଶୀ ଖାଉଛେ, ତାର୍ ବାଦେ ଗାଡ଼ି ବହୁତ ନୁକସାନ୍ ହଉଛେ, ଯେନ୍ଟା କି ଆମେ ଖର୍ଚ୍ଚା ଥି ପଡୁଛୁଁ। ଇ ଜିନିଷଟା ଲଗାଲେ ବୁଡ଼ି ଜାଗା ବି ଚାଷ୍ କରି ହେବା, ଦଲଦଲି ବି ଚାଷ୍ କରି ହେବା, ଆର୍ ଡିଜେଲ୍ ଇନ୍ଧନ ବି ବାଞ୍ଚିବା, ଆଉ ଡ୍ରାଇଭର୍ ବି ସୁରକ୍ଷିତ ରହେବା ବୁଡ଼ି ଜାଗା ଲାଗି। ଆଉ ସେଟା ହେନୁ ତାର୍ ବାହାରେ ଭିତରେ ଏୟାର ବି ଅଛି, ଦେଖୁନ୍। ଆମର୍ ମୋଟରସାଇକେଲ, ଟ୍ରାକ୍ଟର ଟ୍ୟୁବ୍ ଟାଇପ୍ର ଯେନ୍ତା ଏୟାର ରହେସି, ହେ ଟାଇପ୍ର ଏୟାର ବି ରହୁଛି। ଇଟା ଆମେ ନିଜେ ବି ଦେଇ ପାରମା? ନିଜେ ବି ଦେଇ ପାରମା। ଆଜ୍ଞା କହୁଛନ୍ ନିଜେ ବି ତାର୍ ମାନେ ପମ୍ପ ଦେଇ ହେବା। ପମ୍ପ ନାଇଁ ନ ବୋଲେ କେନ୍ତେ ଜାନମା? ଅଛି, ତାର୍ ଅଛି। ହଁ। ମୋଟରସାଇକେଲ ଯେନ୍ତା ଚେକ୍ କରି ସେ ଟାଇପ୍ର ଚେକ୍ କରି ମୋଟରସାଇକେଲ ଯେନ୍ତା ଚେକ୍ କରିହେସି, ପମ୍ପ ବି ଏନ୍ତା ଚେକ୍ କରବାର ସିଷ୍ଟମ୍ ବନେଇଛନ୍। ଦେଖି ଦେଖୁନ୍, ଟିପମା ବେଲେ। ଇଟା ବନାଲେ କେତେ ଟଙ୍କା ତ ଖର୍ଚ୍ଚା ହଉଛେ ଆଜ୍ଞା? ନର୍ମାଲ କେଜ୍ ହୁଇଲ୍ରୁ ହାରାହାରି 15ରୁ 16 ହଜାର ଟଙ୍କା ଖର୍ଚ୍ଚା ହଉଛେ। 15-16 ହଜାର ଖର୍ଚ୍ଚା ହେଲେ ବି ତାର୍ ମାନେ ଚାଷୀକେ ସୁବିଧା ହେଇପାରୁଛେ। ହଁ, ଗୁଟେ ଇୟର୍ ଥି ତାର୍ ଡିଜେଲ ବାହାରି ଯିବା। ତାର୍ ଡିଜେଲ ହେତ୍କି 15,000 ଟଙ୍କା ବାଞ୍ଚି ଯିବା ତିଆର୍ କଲେ। ଦୋସ୍ତୋ, ଯେନ୍ ମାନେ ମୋର୍ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ଦେଖୁଛନ୍, ସେମାନେ କମ୍ ସେ କମ୍ ଇନ୍ତା କିସମର୍ ଦେଶୀ ଯୁଗାଡ଼ ବନଉନ୍ ଆଉ ନିଜର୍ ଚାଷ୍ ତଥା ଚାଷୀକେ ବଞ୍ଚାବାର୍ ଲାଗି ଚେଷ୍ଟା କରୁନ୍। ନାଇଁ ହେଲେ ତ କେତେ ଭୁତିଆର୍ ନୁ ସବୁ ଖାଇ ନଉଛନ୍, ଦେଖୁଛନ୍, ଜାନି ବି ପାରୁଥିବେ। ତ ଚାଷୀ ବି ବଞ୍ଚୁନ୍ ଆଉ ଆପଣ ବି ବଞ୍ଚୁନ୍।